राम राम जी सारा ने। आज है मकर सक्रांति। पहला तो आप सबने हैप्पी मकर सक्रांति। भगवान आपकी सारी मनोकामना पूर्ण करे। और आज सक्रांति है, मैं नहा ली हूँ। और जब हम छोटे थे, म्हारी माँ भका दिया करती के भाई, जो सबते पहला नहावेगा वो शेर होगा और जो लास्ट में नहावेगा वो गधा बनेगा। तो हम छोटे बच्चे थे, भकाई में आ जाया करते और तो हम सुबह उठ के जल्दी जल्दी नहाया भी करते, बखत उठ के। और फिर आजकल के बच्चे नी आते भकाई में। मन्ने भी बोल्या था बच्चा ते, उठ लो, आज उठे नी हैं वे। मैं दिखा दियूँ, इतनी सोण लाग रहे हैं दोनों बच्चे। वो 8:30 होण हो रे हैं अर मैं तमने दिखा दियूँ। देखो, मैं दिखाऊंगी। एक म्हारी इब उठी है, इसका बल्ब भी नी खुल्या, बाळी है बल्ब। ए देख, 8:30 बजे उठी है यार। गुड मॉर्निंग सारा ने। अर नींद खुलगी। मूड नी था उठण का, पर वो मम्मी ने ठा दी मैं। अच्छा, 8:30 भी नहीं। अरे, एक और दिखाऊं, देखो, इसने देखो। कै बजे उठा था भाई? 5 बजे। 5 बजे उठा था मैं। दुनिया के बालक नहा नहा बाहर खेलण लाग गे, सकरात है। फिर मैं रेस मार के आ गया, इतने बालक सोवें थे। उठ के नहा लो, जो पहला नहाया करे ना सकरात ने, उसते पहला नहाया करे, उसते पहला नहाया करते हैं हम। हाँ, फिर ठीक से, नहा लेने दे। मैं नी माँ, मैं तो कल नहाया था। ना, सकरात ने भाई सब नहावें। मैं ना नहाऊँ, मैं ना नहाऊँ। हाँ, सकरात ने ना नहावे ना, गधा बण्या करे, देख ले। ठीक से, नहाऊँ। ना, गधा बनण ने भी त्यार, पर नहावेगा। निशांत। काल इसने बेरा ना था, काल ही नहा लिया। इसने बेरा होता ना कि काल सकरात है, यो कति भी ना नहावे काल। 2 दिन का रिकॉर्ड था मेरा कल। आज 3 दिन का हो जाता। मुझे ऐसे ही दिखा दो। ले। हैप्पी मकर सक्रांति एक बार फिर सारा ने। ये देखो, सक्रांति विश करने के लिए सामान ले आए हैं निधि के पापा। आज सकरात थी ना। इब 11 बज गए हैं और हम भी नहा लिए हैं। और जुकर मम्मी ने बताई थी, जो सबते पहले नहाया करे है वो शेर बना करे है, और जो सबते लास्ट में नहाया करे है, मम्मी ने बताई होगी वो के बना करे है। और हमारे घर में सब नहा लिए हैं, बस एक बंदा रह रहा है। उस बंदे ते मैं मिलवाऊँ, आप सोच लियो वो बंदा के बन गया है। वो बंदा तड़के रेस मार के, 5 बजे उठा था ना मम्मी? 5, 5:30 बजे उठ के रेस मार के आके मेरा दिमाग खराब करके अर दोबारा सो ग्या है। अर 11 बजे हैं, रोटी पाणी कुछ भी नी खाया हमने। अर यो सोण लाग रहा। हद है भाई, ऐसा क्यूकर हो सके है कोई? क्यूकर, कैसे सो जाते हैं ये बंदे? अर नाटा था, मैं कोना नहाऊँ, मैं कोना नहाऊँ, बट यो बण गया है, सबते लास्ट में नहावेगा। मैं बताऊँगी यो नहाया के नहीं नहाया है, आखिरी ताईं बणे रहियो अर देखांगे यो के बणेगा। बाकी बण लिया, सब नहा लिए, यो आखिरी है तो यो बण लिया। कोनी नहाऊँ। हैं? न्यू कह, मैं कोनी नहाऊँ। बेटा, तू क्यूकर ना नहावेगा, नवावांगे तने, पकड़ पकड़ के नवावांगे। सीळे पाणी के ड्रम में गेर दे। कौन से पाणी के ड्रम में? सीळे पाणी के ड्रम में। आइडिया बढ़िया है। सोता सोता न्यू कहवे है रेवड़ी, रेवड़ी दे दो। मम्मी मूंगफली रेवड़ी खाण लाग री है ना। सोता सोता न्यू कह, रेवड़ी दे दो। गजक भी आ रही है। पापा आ गए निशांत, गजक रेवड़ी घणी सारी चीज ल्या रे हैं। निशांत की उठते पहली डिमांड थी, मेरे पराठे बना दियो। और निशांत नहाया नहीं आज है। इब नहाऊंगा, नहाऊंगी। मैं तो पहले पराठे खा के यहाँ पे गया, पापा का दलिया और लस्सी। यो आ गया निशांत। नहाया नहीं है बेचारा। नहाऊंगा। इतने जानते था तो ना नहाऊं। बाल कटवा आऊंगा। एक तो गंजा करा दिया इसने। गांधी कटिंग। कमेंट करके बताओ, गांधी कटिंग किस किस ने चाहिए। निधि की करा देंगे। निशांत की गांधी कटिंग कौन कौन देखना चाहवे है, जल्दी बताओ। पकड़िए दादी। पहला चाचा ने मना। पहले हम चाचा ने दिया। इससे दर्द। बढ़िया दे रखे काम वाले। भगवान का हमेशा दे, दूधो नहाओ, पूतो फलो। उतर गया उसका। मम्मी, आपने किसा फील होया? बहुत बढ़िया लगा मेरे। आप इस त्योहार के बारे में कुछ बताओ। ये सकरात त्योहार तेरी ताई बतावेगी। मेरी जो बड़ी ताई हैं, वो आपने थोड़ा सा ज्ञान देंगी। ताई जी, दादी, आपने बेरा है? हाँ, मन्ने बेरा। यो बड्डा त्युहार हो बेटी, अर बड्डे छोटा ने, दुराणी जिठाणी ने, बाहणा ने, ससुर ने, सासु ने, दादी ने, बुआ ने, सब मिल के मनाया करें। अच्छा। है ना? जो तो ज्ञान क्यों गया ना? मेरे तो बड़ मारा है, चाहे पाँच भाई, यो एक प्रकार का न्यू होया अक भाई बड्डा की इज्जत का त्योहार होया अक बड़ा महत्व है, कुछ महत्व है, ये जो बड़े बड़ेरे मनाते। म्हारी माँ भी मनाया करती। हाँ। पहला तो गीत गाती जा करती दूर दूर ते, झुंड के झुंड बना बना। बेटी, वो बड़ा का मान रख। इब हम मेरे बड़े ताऊ जी का आगे हैं और यो रहा मेरे बड़े ताऊ जी का घर, मतलब जो सेकंड नंबर पे ताऊ जी हैं, और ताई जी और ताऊ जी दोनुआं नै मनाण आए हैं। दादी नमस्ते। कोरोना हो रहा है, मैं तो दूर रहूं। या तो रूस रही है तेरी दादी। दादी नमस्ते। दादी नमस्ते। कहाँ आ गया? फिलम पुचकार दो, पुचकार दो। फिलम बनाओ, पुचकार दो। साची बता, मैं तोड़ करूँ। ठीक है। है ना? करड़े, करड़े तो, करड़े तो बथेरे बाबा है मेरे। शांति हो सै, फेर के करूँ? इसका की दिक्कत है? दे मन। हाँ, न्यू कहै, सोना की सीढ़ी पर चढ़ावा। ये तो ऐसे करके उठाया, पाँच, पाँच, पाँच। ना ये किस्मत। यार, मैं चाचा का कांबळ उढ़ा के जाऊंगी जब आ जाएगा। आते फिर से। बस कौन तो पूछ रहे बेटी। और आओ, उसने उठा के जाइए, फिर जब मनाएगा। दे दिया। पोता होगा। और फेर आओगी सूट, ठीक है। ईब बज रहे हैं शाम के, 5:30 हो रहे हैं और निशांत नहा लिया? नहा लिया। कौन बरसी नहाया था? दे बाल कटवा रहा। यो बाल, हम जब घर पे जा रहे थे ना, मेरे सेकंड नंबर वाले ताऊ जी के घर पे, जब यो बाल वाल कटवा गया और फिर यो किते जाके नहाया है और उसके बाद हमने आके चाय पानी पिया और ये 5:30 हो गए। सर्दियां का दिन ते नू लिकड़ जाए, है ना निशांत? हाँ। हाँ। और ईब हमारे घर पे खाने की तैयारी हो रही है। मैं दिखाऊं मेरी मम्मी क्या कर रही है। मेरी मम्मी, हमारे घर पे जो हमने मिर्च डाली थी ना, आपने देखी होगी एक व्लॉग में, हमने मिर्च डालनी सिखाई थी आपने। वे हमारे मिर्च कई दिन की खत्म हो रही है, तो आज मम्मी दोबारा तैयारी कर रही है मिर्च डालन की। मिर्च खत्म हो रही कती। घाल लिया करूँ मिर्च, देखी इबकै नै तो पूरी मंगवा राखी मन्ने। जब पिछली बारी थोड़ी सी डाली थी, बस डाल के देखी थी। इब की बार घणी सारी डालांगे। इबकै नै चोखी डाली है, कई दिन चाल जाएंगी। बढ़िया डाल, बहुत बढ़िया लागै है मिर्च घाली होड़। हाँ। रोटियां गेल। और गाजर, मूली, सर्दियां में तो है ना, अचार गेल, बिना अचार के रोटी तो बढ़िया नहीं लगती। हाँ, कहेंगे कितनी बढ़िया सब्जी बना दे, पर अचार बिना स्वाद नहीं लगती रोटी। और हमने चला रखा है चूल्हा, जिसके ऊपर हमने बना दी है सब्जी। बना दी, आलू गाजर मटर की सब्जी। आलू गाजर मटर की सब्जी, जिसने खाणी हो जल्दी घर आ जाओ, अर जिसने ना खाणी हो, भाई मैं के कर सकूँ, मत खाओ। और पापा, पापा ये बैठे। हाय। पापा ये शायद ही जरूर दिखाओगी ना? हैं? मन्ने जरूर दिखाओगी ना? आप बिना म्हारा के है पापा। अर निशांत, कुछ बोलना चाहोगा? यस। मैं नहा लिया। हैप्पी मकर संक्रांति। और आप, मकर संक्रांति में सुबह 4 बजे उठ के नहाना चाहिए आपको। देखो, मैं भी सुबह 4 बजे उठ के नहाया हूँ आज। थोड़ा झूठ कम बोलो। कुछ ज्यादा हो गया। 1 बजे नहा दोपहर में। 1 बजे नहाया है और हमारे घर में जो देखा, गधा बना करै ना। 1 बजे नहाया हूँ, 4 बजे नहीं, 1 बजे नहाया हूँ मैं। ना, ना, वो नहीं, दोपहर के। शाम के 1 बजे। अरे, शाम को 1 नहीं बजता। जो घर में सबसे लास्ट में नहाया करे ना, वो बन्या करे गधा। अरे, ये आप देख सको, यो के बन रहा है। निशांत, तो आप क्या बने हो? शेर। शेर, गधा। मम्मी नहाई है सबते पहले, मम्मी शेर। निशांत ने पता नहीं था इस बात का। नहीं, पता था, मम्मी ने उठते बाम्हार ते नू ही बताई थी, जो सबते पहले नहावेगा वो शेर बनेगा, और जो सबते आखर में नहावेगा वो बनेगा गधा। ऐसा कुछ नहीं होता। हाँ, ये तो नू ही कहवैगा, शेर बण्या ना। सबते पहले नहावे, तो मैं शेर, मैं फलाणा, मैं ढिकाणा, नू करे। मैं पापा ताई कुछ पूछूंगी। पापा, यो नहाण नूण का के प्रोग्राम होया करे सकरात ने? भाई, पहले म्हारे बड़े बूढ़े खेत में बहुत ज़्यादा काम करया करते और इतना काम होया करता कि उन्हें नहाण का बहुत कम टाइम लग्या करता। और सुबह सूर्य निकलन से पहले वो खेत में बहुत ज़्यादा काम कर लिया करते और कई कई दिन हो जाया करते उन्हें नहाए, क्योंकि काम इतना ज़्यादा होया करता गेहूँ बुआई का। और मेरे हिसाब की बात है या, वैसे मैं बड्डे बूढ़ां तै यही सुणी है, बैठा हूँ जहाँ, तो वो फिर सकरात ने सबसे पहले नहाया करते और यो त्यौहार मनाया करते। मेरे हिसाब तै तो यही हो। मम्मी, आप भी कुछ कहना चाहोगे आपके हिसाब तै? बूढ़ां ने कही है। मम्मी के बड़े बूढ़ां ने भी वोए कही है, और म्हारे बड़े बूढ़े नू कहवे है शेर बनेगा। मतलब पहले हमारी मां भका दिया करती ना भाई, हमने नू कहा करती, इन पे खत्ता ना हो। मन्ने और निशांत ने दोनों ने मिलके नू सोचा है कि नेक्स्ट व्लॉग में कुछ अच्छा सा, कुछ चैलेंजिंग सा होणा चाहिए, है ना निशांत? हाँ, तो बताओ, मैं निधि ने किस चीज़ में हराऊँ? किस चीज़ में हराऊँ नी, निधि ने किस चीज़ में जीतण द्यूँ, नू बताओ। तो आप ते सब ते मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि आप नू जल्दी जल्दी कमेंट करके नू बताओ कि हमने नेक्स्ट व्लॉग किस चीज़ का लेणा चाहिए, के चैलेंज करणा चाहिए, कुछ अच्छा सा चैलेंज बताइयो। बाय। लाइक, शेयर, कमेंट कर दियो पक्का। वो तो करे देंगे, जल्दी तै कर दो, लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर कर दो, और चैनल सब्सक्राइब करे बिना मत जाइयो।